Kunjun, kunjun. Kunjun, kunjun, kunjun na. Kai bodoh lah ka. Kai no, kai no. Na, na, kuto. Hah? Piu me, piu me, piu me. Piu me, piu me. Alah, mak oi. Ngong ka YouTube na tita dawak na. Alah. Ya, mami. Asing dan nyoting na dito. Ke YouTuber na. Kunjun barang, di kunjun. Dah. Kunjun bukan. Foto. Kai meni foto na kai, kami kai. Keno kan. Ini kunjun habis sudah ni. Bukan orang. Piu kan? Lah, lah. Alah. Piu ana. Ino da dawak na kidah. Dawak ka kawin na. Itu merakut ke bagus kuat doh. Di po, ona, ona, ona. Ini muan doh. Rakut, pakai baju. Dawak ledi. Tunggu sini ni, yap tetap da dawak ni. Saya kan sudah dawak. Di, sudah. Kau sudah dawak, menurut aku. Kau sudah melenggu, begitu. Kunjun marak. Ai, belum mantap kan, nono. Kunjun habis. Bapak ko hamil. Kai ko na. Nabur tapi dah turun. Iul ku pinggir ni re panas. Ada kunjun kena kai. Nai. Ina pagi mau ka YouTube na. Iya. Tak gagah nak kutoting lah kayak goyang. Nak goyang sari begini no. Stabil ko. Yudi pinaro goyang na tari. Wadi ta nyampur ka dia. Nyampur mos ya. Ini lompe kata begini. Go. Menggarawi kai no. Tambahan. Aduh. Aduh, ya Allah. Nah, pagaligon na, pagaligon. Ena do, ena do, pagaligon na. Ena, ena ke gado. Ino, ino, ligot no. No. Enak, enak, enak. Yang tu palingnya. Oh, yang nak pun sayang. Pak Ima. Dalam gerak, lawi. Takut. 20. Trailer, tengah video lah. Nah, ngompli-pli lah. Ngompli-pli lah. Oya, video ini. Nih, jujur ngomong. Jujur, Ti. Burung bibir mayol. Mayol bibir jepit. Jadi penonton di belakang.